Hello, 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 ni, ni. Kha kam nai, LBP Samjiram youth. Kai ko YouTube channel kati first view kam no idi. Ni, ni youth mai cha. Chara choi bam de. Ya ma. Kamali mai cha, chap tri rap ko no ni. Khamsa mara ko pak dim sa para ma sta de liu se. Lam de, tinang pui de. Ngao cha. Pui nia ra do no liu tu. Aliu gu se dia. Skhar na ma no, pule he. Toloi nang, loi thenang di tu keng bambo. Na aliu mali malan kamya. Aliu yun matak bam si tu, tamai tam ki khang ring yu tak tak bam no. Yu se, chamai gu hajira pama dola dowa. Lam ni aliu gu squad ni. Inverter di khuli tabam no. Yu aliu bleaching powder di. Chu khangsa mara skhar kam mai bam, kharai pi mai bam. Chu di niu, para thiu si niu sikar. Chiujiu aliu pagu group sum bambo. Sao niu lakwi thu ru wo phui me thainai ra. Tu tingkang ni kiu ting di chiu skhar bam niu ru ning phui matai de. Khangkhan phai gang tat khang bam niu ru skhar khalun ne kha pepe ge. Kha kar mai ge. Singiu kha ra pachoi bam tu wa. Te se tam sin no singiu kha ra. Chiu ni liu chiu ni me sar din to hello. Chiu liu ni mai chia. Liu ja ja fun rest ni no. Liu join me wai. Chiga niu. Youth mai tu kha hai gu kum ja tia, mdi tu. Nin to hai lo. O di um bo. Bag le lo. Kum pret ngo tia, gu di lam ni. Bang hai ye khonu. Ba. Khoi pa hom ha ni pak ni kam te. Bo gu di he. Masti, masti de. Rovi ase, rovi ase. Chang ai pi na pi ni. Ngao cha ni chuna kha khai wu. Chu tu khai wu sim kha wu. Acha. Tu ga ni sa kha ni. Lungsa lan ni he. Tu chin pamang sa ban lo na pi se. Aliu chuna khai lu jiu ting theng kha no. Chiujiu kha se di chiu lo phim tai khoi bam ma ha lo. Phim tai khe kha bam ma ha lo. Oi, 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 bam, bam. Ni, ni. Oh, har ding to. Ngao cha ni. Kule he, tu kha, tu nya bam no. Iya. Lagi tu kha ni. Chu kha ra mukun ni hua na ma sta ni, liu zun ji. Sa ni si ka chu zan te hua na sta. Nam sa da ni la chu ma di ja, kum rai ma nam dola zing ta wo. Hey, hey, goal, goal. Goal la, mas. So this kha mino ko ma. Kha mino ben ma wo na se. Mino ben ma wo. Ki, ula, hari jise. Ko nai pa ji pai jo wo tu kan do. Lo goal rakhi rakhi. Ki, ki la. Bata wana hai mera. Kita, kharam, kharam. Balloon ngam ma tang ni to. Kum na kha mino mai ji wo da. Mui na ra ngam ngam ma. Advertise ka hai, uni plung khai ra. Ra zai ba kha ni na ko ra. Us ke ni ju ro ni. Pinya ni he, liu la. Sai mui he. Sai ta ka. Sai ta ka da ni, tu na ra. Gang ma wo pliu tu ja. Hana pi, di ja, hana pi sa. Sita ni, tu tai ngai ni. Thana, thana ni ngau da ra, hana pi ra. Di ku sini, bira bung bo. Nai. Pizan, pizan, tu nyo me. Pizan. Red color tu mo. Ya, aji di jo. Tu kiba la na. Ha? Min ya tukang, tukang kha. Nodi mas de. Nodi mas. Oh, yo, ni khalun ni, ni, ani, bro, ni. Khalun, khalun. Asi khalun ni, ni. Asi ni. Ai, tu, damas tu, khalun tu. Eh, moja. Oi, ni, kan, kan, ni. Asi la makra ma wo. Paksi lan tu. YouTube ke dekhe na, wo de. Oh, YouTuber ma. Eh, de, de. Khali mugur mas tadi. Tiga, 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 tiga. Dilo kini ma. Khalo, au, au. Eh, lamba la, lamba la tu. So, so. Paise. Ni, ni, ko. Paise. Ki sabo. Malam bro, mas thik para dhuri ase. Etu ase Malam brother. Tingkai. Mister Tingkai. Pai! Pai jat. Yo. Ala to aku lo zong pa je. Sakha di meme ja. Ai ka si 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 do do. Pa si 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 do do dam si do do. Aliu sakha si de chiu lo. Dam ne ni na sakha si da kulu wang kin na pu pa ke ni. Di chiu was ka bai. Phang mu cha sa le cha. Nta hui ti ga. Ni phu pino ni di chiu kha pa ro. Wow. Khalun bo se. Oi, hara di cha. Hara, hara di do ne. Bum ni bum de ga se sini se. Asana plit bana bam no. Mister Khalun. Haisi tia. Nagamese pro kuisu kuile. Patharmas tu sani haisi ni. Comprehend. Kisra lima haisi malam ning bor ma sima. Comprehend. Lagos khani si dikha lo. Khalun ma ma. Mukoi ro ma. Mukoi ro. Mukoi ro di ni, si ni. Hey. Video tu cha ye wa khat ding hai bino. Chara cham. Hai se jan ju ko sima sima. No se pui. Ju no aliang ko ni ja. Hai se ni kang sam riu no. Pui kha ga. Tu se. No se pui si cha, da chiu so, mi ki mai, mi wang san ni ni, ki na ki ya. Pui cha cham diu mboi boss. Chiu ja, dilem kha we, diu dilem kha we, gu mi ki mai ra cham cha. Chiu ja, ki na ki na pa, mi meng ni niu pa se, ha se thao ni ta so. Akhang sabam di, kapen ga. Kisan bo kum ji yut. Pura disturb ida. Eh, koi, tan lo, tan lo, happy, happy ra cham na tan koi. Kha ni, khajeng. Khajeng. Maru, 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 dina. Kasi pui preng tha di he. Crossing kan kan menu sa. Ti disturb kam mo le yut mai se. Pap dor ma sta di no liu se. Alala. Apa ni? Liu gu. Party mai. Khoi se ngin kaba baro sa im no. Techu ni ting wang ta mo liu se. Siga niu. Pon kameng mo. Techu ni wang lo ju ja. Sakha lang che ma che meng te sakha ra. Jen ui ju ni. Di ju ro sta liu ke. Phule. Mai ji long ki mai. Chima kiu nung mamun ni. Tu dui lo jam lam phan ni. Phule. Ngao cha. Una punyo sukhai sara lung sui ye ira. Nang di ju lo. Pao pira sima una chiu tu pi tin de mu chiu. Patham wi zu ja ise ngao le nya. Control ka ngam la mo atu se atu na. Ngau le ni ja ni pui de ni. Ali wi bra ja ki la style kuri wi ja. Kya na ngau wi gap tau la ida. Buzo ko na di churu. Lam ni, ni yin mai khang. Ring yu ni kitu kasak machao nei. Kara noodle. Chu ni. Noodles. Pizza. Khai khai ni jaga ha hong so ni. Knife. Kya bina thingi ma, liwi. Na tu sima sima ni. Nampa ni. Tamza bame. Tamza bame. Yui ram tam kam paham ne. Tam chama wida. Kya? Ojo ni. Hey, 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 hey. Nani ke budi ni. Degu director. Weh. Ta, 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 ta. Ponlo, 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 ponlo. Sa ni liu. Ni liu special film tai khoi. Aloo fry, hara chui ru no. Astu dui lam sen mu ye he. Ni, kiu zu ma bo. Sani de lam phai am tai de. Nang di. Sanwi bo thiu mai. Kilin bo thiu mai. Gu secretary ni. Ni. Hom na secretary ni right tu. First bike. Aliu gu director. Eh, tiu lo. Jo mera hai wo tera. Sise ngai muna. Ringsubo! Ringsubo! Agu, soida ko paga, please, so, ska, gua ko bam, please, ni, bag mungga. Pachang. Ula, ula, ngai, sai. Me, chome pon ni ni. Tukhoi ja. Aliu tingang katibo khan chiu no. Aliu gu lak ni de chiu lo si ma sini ja. Aka piu akhai ga pagu chakam ye pon ni pasu ha chaba me he. Gani. Gani, gani, gani. Ngao ja. Kani sa, kasang khan, kasang, kasang khan, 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 khan. Alo ni, lam ni, kani, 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 ang ni. Acha ni. Polo, polo, polo. Acha hai na? Bahut acha hai. Pui prank ki phanglo. Prank phanglo. Side itu, batra la. Tu je jami ka ni, ka nama. Pachai se. Pinga ni, pinga, pinga. Hai ni. Dak ni ne. Lo sa. Guru. Youth mai, aliu senior bi mai, charam mok si mai, sikar tami tu sima hangga khuan tao jiu bamme. Aliu haise tukhoi maning jiu bambo-e, aliu dekum kho khawang sulo chiujiu phuiken bambo-e. Wangtang de ni. Aliu gari no haise. Tamiu, tamiu de. Chiu aliu tamiu kiti wangtang hai de tu haira siki. Ni ni tu thai di bi hai. Hani sara nguna bom. Tu dia hari. Hani sara kami. Hani sara jukami. Ni. Is, pru niu dim do, aliu ga bubung sang pru niu dim do. Kaliu. Mong khe ju. Kamna na rao ju.